Maha o, yɛlɛbiza Nzemanli ko biala maha ɛnɛ ewia ye, yɛva yɛara Nzema Today TV zo, Adwelie Mgbale sua nu. Kɛmɔ yɛmɔ yɛse Nzema ne, ɛhɔne ko ɔ nye babutu. Adwelie Mgbale, ninyɛne mɔɔ ɛlɛmemene nu la, yɛɛ yɛbahɔ zo yɛahakye wɔ. Ɛnɛ, yɛ sa ɛha yɛ maame ko. Na aleɛ mɔɔ le Nzema aleɛ tata. Tata, ɛdeɛ biala bie a ne yɛhyɛ. Yɛɛ sɛ wɔde bie ɔbɔ a, bie a ɛnze kɛzi mɔɔ bɛsi bɛyɛ ye ɔ. Yɛ sa ɛha yɛ maame kpanyinli ko mɔɔ ɔbie a ɔgua aleɛ ɛhye ɛkpunli, ɛdeɛ amaa wɔanwu kɛzi mɔɔ bɛsi bɛyɛ ye a. Ɔmɔ, maha e. Yoo. Akpakɛ ne. Gyae atu. Akpakɛ ne wɔ duma. Bɛfɛlɛ me Ɔmɔ Akasi. Ɔmɔ Akasi. Ɛdawɔ yɛɛ ɛgua zɔhane aleɛ ɛkpunli. Ɔbɔ amaa, amaa, ɔbɔ amaa. Nɔna. Ɛ mediema Nzema ma amuala. Ɔwɔ kɛ aleɛ ɛhye mɔɔ ɛmɛ ɛhyɛ la, ɛdawɔ ɛgua ɛkpunli amaa. Na aleɛ tata ne, sɛ ɛhyɛ ɔ bo a, kɛzi ɛhyɛ ɔ bo? Ɛhyɛ ɔ bo a, yɛfa bɛdɛ dɔkɛ. Wɔapepa anwe ekyi wɔagua nu a, mɔti wɔava ngyenle ekyi wɔagua nu a, na wɔafoto. Ɛwie a wɔava bana nya. Na wɔagua nu, na wɔado ye wɔ nade ne azo. Pɔpɔto gyikɛ, wɔado ye wɔ nade ne azo. Mɔti ɔbayɛ ekyi la, ɛnee ɛkɛ ne deɛ ne ɛbe, ezi wɔaha ekyi, ɛkɛ ne. Mɔti ɛnee ɛka kyeke ne ewie a la, yebe, ɛnee yɛlɛdi. Yoo, mɔti kakra. Ɔnka mɔɔ boa ahyɛ ɔ gyima ne aba. Kɛ ɛhyɛ ɔ bo. Yɛmfa bana nya ne yɛ meahyɛ ɔ bo a. Ɔmɔ, ɔnka kɛmɔ wɔhyɛ ɔ bo, mɔɔ fa ne tata ne nwo, wɔ gyima yɛɛ ɛlɛdi a. Na ɔnka ɛdɔkɛ ne mɔɔ ɔfoto la, ninyɛne ninyɛne bie wowɔ nu. Duzu ninyɛne yɛɛ ɔbobɔka zɔhane ɛdɔkɛ ɛhye a, ɔmɔ ɛfo ɛdi zɔhane? Yoo, yemɔ le ɛdɔkɛ. Ɛdɔkɛ ne yɛɛ anwe, ɔboka ngyenle. Ɔti yemɔ yɛɛ mefa meahyɛ. Maame ne. Ɔboka. Amen. Yoo. Me mediema alɔvolɛ, ɔmɔ ne gyima mɔɔ ɔlɛdi la, yemɔ yɛɛ ɔlɛfa yeadoa. Bɛdɛ dɔkɛ, ngyenle ɔ nee anwe yɛɛ ɔlɛfa yeadoa. Kɔ zo. Ha ne ha. Ɛhye le Nzema aleɛ tata. Yɛ maame Akasi, ɔlɛfa yeadoa. Amaa sɛ ɛlɛgua zɔhane aleɛ ɛhye ka, yɛlɛsɛlɛ kɛ ɛda ko ɛbayɛ bie wɔ ɛdɛ. Na ɔmɔ, ɔnka bana nya ne, ɛgua ɔ bo dɛba. Eza ɛfa bie ado zo, wɔatoto zo. Duzu ati a ɛfa bie wɔatoto zo? Sɛ yɛfa yɛtoto zo a, ɛkɛ ne deɛ ɛlo ɔ bo. Mɔti sɛ wɔava bie wɔantoto zo a, ɛka ekyi a ɔnrɛyɛ boɛ. Mɔti amaa yɛfa bie yɛtoto zo a. Ɔti ɔ bo deɛ ne be a, ɛnee yɛha ekyi. Ɔ zo bie ɛdi. Nti kakra mɔɔ ɔgua ye zɛhae la, ɔbali meeting kɛ nyɛ ansa na biribiara ayɛ yie? Yemɔ ɔbayɛ ekyi sɛ senle zo a. Anwo ɔbayɛ mɔɔ ne, kɛmɔ ɔyɛ pɔpɔto zo a, mɔti mebabɔ bɔ ekyi, ɔyɛ ekyi ala, meha ekyi. Mɔti kɔ bi lɛ. Ɛhye kɛkɛ, yɛ maame ne ɔgua ye gyima ne azo. Na kɛmɔ yɛlɛkendɛ yɛ bɛnla ne la, kɔ zo na nea yɛ. Yɛ bɛnla ne wie nwolɛ di a, medame ko eza yɛbara yɛali, yɛahile wɔ, na ɛdawɔ ko wɔanlea kɛzi mɔɔ yɛ yɛlɛ ne ɔsi ɔtɔ kɔ la. Kɔ zo na nea yɛ, then bɛlua. Bɛnla bɛdie adwelie fɛlɛ ko, eh. Nzema today, yɛlɛ amanzema bɛnla, bɛnla bɛnlea kɛzi mɔɔ nzema die mɔɔ. Menva me star bɛnlea me, blame so as well, darling. Me, yeah, oh. Menva me star bɛnlea me, blame so as well, darling. Me, me, yeah, oh. Me, yeah, oh.